हाँ जीजी, घणा दन में आया आप, कसी साड़िया वताऊँ आपे? ओ दादा, अरे मांडा हारी की साड़िया वतई दो हऊ, थोड़ी हऊ वताजो। अरे मांडा में ओढ़वा हारी की, समक दमक वारी ने वीडियो शूटिंग ने फोटो में हऊ आवे अशी वताजो थोड़ी। और हाँ, साड़ी अशी वताजो कि हगई रे, हगई सूटे कोनी ने मांडो वई जा। अशी मत वताजो, देखी ने खुद ही हगई छोड़ दे हमें। ओ रे दादा, कई तरक तरक करियो विसे विसे। ए जीजी है तो है, ई पास करी तो रिया। तू पेला बोल ले। हाल तो मने साड़ी नी करी, साड़ी नी वतई, ने घर ना तू हगया सोड़ा ने मेलवा बेइयो। हैं? लोगा घर वसा बोले साड़िया दां मी, तोड़ा बोले ना। ओ पीरूदा, ती बंद वई जाओ। मु अंडे लाया साड़ी पसंद करी तो री मु। विसे विसे बोली बोली ने दिमाग खराब मत करो ना। सेठ बा, वतावो तो ना साड़ी बगिया। तो बेन जी, कतरा रुपया तक की साड़ी चाल जाएगा आपके? अबार भी चाल री नी, पतली लेस वारी प्रिंटेड साड़िया बढ़िया। हव, चिपकोन का कपड़ा में। ये साड़िया वतई दो। लाड़ी के पडरा में, ने लाड़ी के मां पन्नेवा, ने सबके हिसाब ती सई री माके। अरे ते पया को होस मत करो ती। साड़ी हऊ वेणी सावे, चीज पसंद आणी सावे माके। जीजी, आपकी पसंद ने मानियो मु। अबार वणीज को जमानो चाल रियो है, ने मारे पास स्टॉक में नयो माल वणीज टाइप को आयो तो को है, मु आपे बताऊं, पर साड़ी थोड़ी महंगी पड़ेगा आपके, 3000 तक की साड़ी पड़ेगा वा। को तो वतई दूं आपे। जीजी, आपकी शादी वे नी, जीजी आप भी साड़िया माके यहाँ ती ले जाजो। अरे यहाँ नरे ग्राहक आवे, ये वे की वाता करे, तो मी भी साड़िया बाकी वतई नी सका वणा है। पर आपने तो अतरी बढ़िया बात की दी, हीदो आपने क्यो कि आपके कसी साड़ी सईजे, तो माके दिमाग में आई गी। नी तो जणिया पेला तो कलर बतावे ने, फिर कपड़ो बतावे ने, फिर पया बतावे ने, एक घंटा बाद वणा समझ में आवे कि लेणी कसी। आपने पेली बार में ज मो सही आइडिया दई दियो। ओ दादा, अनको मांडो वइयो है, दूसरा के मांडो करावा बोले साड़ी लेवा आया मी। मु आखो का आखो बैठो है, अणी को घर वारो। का हो, कती बार क्यो थाने विसे विसे बोलो मती? दुकान वाला जो लाग्यो, वो कई दियो। अबे विसे मने लड़वा की कई जरूरत है? ओहो जीजी, आपको मांडो भी वई गयो? आपे देखी ने लागे ही कोनी कि आपको मांडो वई गयो होगा। अरे वाह, मानी गयो हो जीजी आपे, लागो ही कोनी आप। ओ दादा, थोड़ा अईं भी देखी लो, अईं देखी ने को कि मारो मांडो व्यो के नी व्यो, कई लागे थाए। ओ भाई, थो देखी ने लागे कि थारे तीन सार सोरा सोरी वई गया होगा अबार तक। कल अतरो खापरो तो व्यो तूने, अबे कई मांडो वेणो थारो, कतको व्यो होएगा, मजा मत ले मारा। ए भाई, जणे तू किरो नी, तीन सार सोरा सोरी को बाप है तू। मांडो वणको दे, पया उस देगा थारे यहाँ साड़िया का। हाँ। अरे, मु कई हाथ देखी ने कई, मा कई, थारो भविष्य थोड़ी बताऊं कई, तो मोती पूछी रिया कि मारो वतई दो, मारो वतई दो। साड़ी लेवा आया, साड़ी देखो या। फोकट काम मत करो मारती। जीजी, आपे साड़ी वतई दूं मु के, 3500 ती कम की नी पड़ेगा वा। ए भाई, 3000 की साड़ी पड़ेगा, 4000 की पड़ेगा, वता तो सही पहला। के पहला पया स पुसी ने कुटेगा माके ती। साड़िया देखी ने पसंद करांगा मी, पया हुणी ने पसंद नी करांगा। अरे यार, पामणा घणा बोल रिया है यार, ती पहली बार मांडो कर रिया है कई, हैं? पहली बार मांडो कर रिया है कई ती? अरे, असा नरी लाड़ा आवे है, नरी लाड़ी आई री है, सब मन मारी ने कपड़ा लीन जावे, इतरू खाऊ खाऊ नी करे, ऊपर नी पड़े माके। ओ भाई, थाके यहाँ दुकान में उधार थोड़ी लेवा आया मी कई, नगद पैसा देवा साड़िया का। ती तो असो व्यवहार करिया जैसे माकी पहला ती उधारी चाल री है यहाँ। का रे मोहिता, गराक ती कशी वात करी रियो, तू कितरू बोल रियो, हैं? थो क्यो तो नी मने के दुकान पे गराक आवे ने उदी मारे फोन लगई दीजे, तू सामान देवा देवी मत कर, जा यहाँ ती। ओ जीजा जी, एक तो थाकी दुकान हमारी है ने ऊपर ती शाणा बण रिया है, जाई रियो हूं तो मारे। आज के बाद मु दुकान में मत बेवाड़ जो। हाँ, जा, जा। यहाँ सब ग्राहक बगाड़ लाक्या मारा। बोलो, भानी कौन थार में? ओ बा, ती सेठ बा है, तो यो कुण तो, जो अतरी देर ती माए साड़ी की वाता करियो तो माका ती? ओ पामणा, कई बताऊं, यो मारो हारो है। अरे, थोड़ो दिमागी रूप थी कासो है यो, अनको इलाज चाल रियो जयपुर। मु जीमा गयो तो जणे बेवाड़ी गयो तो आधा घंटा भले, ने कई गयो तो मु अने कि कोई ग्राहक आवे तो मारे फोन लगाजे, थू मत दीजे सामान। यो कई के इतरू ज बटका भरी भरी ने वाता करे जणाती, ने जणिया ती बढ़िया वाता करे हो। अरे, आपे कई क्यो वे तो माफी चाहूं। मु बताऊं आपके कशी साड़ी सई री, मो को आप। थोड़ी देर के लिए तो पामणा मु घबराई गयो तो। अरे, थाके हारा ने अशी बात कियो मो कि मारी उमर घणी लागी। तो थोड़ी देर पहला तो मारे डबको पड़ियो दिमाग में, मने क्यो भी का हो, अतरो खापरो न गयो मु। अरे, थाने आई ने मारे जान में जान लाकी बा।